Быд год мирын аддзытӧг ӧшӧны уна отир. Мукӧдыс аддзисьӧны, а мукӧдыс ӧнӧдз некытӧн абу. Дзир Коми-Пермяцкӧй округын кольӧм год вылын ӧшисӧ 48, 48 морт. Ӧшӧм отирлӧн список эшӧ содіс ӧтік мортӧн. Коса нима селоись Елена Олеговна Кучева, ӧні нывкаыслӧ 28 год, муніс гортсис и ӧнӧдз эз лок. Медбӧрья сійӧ аддзылісӧ кольӧм годас декабрь 18-ӧт лунӧ Кудымкарын. Кин тӧдӧ, кытӧн ӧння кадӧ Елена Кучеваыс, обратитчӧ юӧрӧн уголовнӧй розыскӧ нето звонитӧ телефон доверия. Основную часть разыскиваемых лиц составляют несовершеннолетние, самовольно покидающие различные учреждения, детские дома, реабилитационные центры, а также ушедшие от родителей, а также лица, склонные к потреблению спиртных напитков, и одинокие пожилые люди. Кольӧм 2013 годӧ Кудымкарын да Кудымкарскӧй районын ӧшисӧ 50 гӧгӧр морт. Петӧ сідз, мый быд неделя ӧшӧ ӧтік мортӧн. Ны коласісь аддзисисӧ 20, а этӧ джынсяыс етшажык.